حکیم آک، طبی ماہرین آک ہندا حد اسکان پارینو کہ یعنی دا گٹ ئنا کینسر کہ ہم کہ ارے، دانا کہ ارے بھاز بھلو کہ ارے، دانا فائدہ سے۔ ریشم نا کیڑا نا پورا دنیا ٹی پین اونا خوراک ہچ اف، صرف کہ ارے دا شہتوت نا پن ئنا زیہا کہ ارے اونا افزائش مریک۔ نن کہ ارے دانا جوس ہم جوڑ کننگ ٹی ان، تینا، جی ہو، تینا ارانا استعمال کے۔ 5 کلو توت ئنا، 5 کلو کہ ارے دیر ئنا، دافتے کہ ارے مکس کر و دافتے گرینڈر کت۔ اور ایلو کہ ارے دا فائدہ ءِ تہ کہ ایما ٹانک ءِ، ایما ٹانک ہمودے کہ جسم ٹی کہ ارے خون پیدا کیک نا، تو دادے کہ ارے اگر بندغ استعمال کے۔ واہ، واہ، واہ۔ ہر سب اچھا، شاید زردلو۔ خوش رنگ زیبا، پڈ ٹی غڑباد کیک۔ غڑباد کیک، اچھا۔ گڑ گڑ کیک۔ یعنی گیس پیدا او کیک۔ گڑ گڑ، اچھا۔ گڑ گڑ تینا کیک۔ اچھا، اور توت آتا موسم گچینا چوچہ غاتے شاد کیک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزت مند اوروکاک، دا ٹائما نن کہ ارے اسہ مہروان اسے نا باغ آ بسنن۔ حکیم طاہر جان لہڑی صاحب ننے سنگت آتے شاہتوت نا دعوت ء تسسہ، سنگت آک بسن۔ داسہ دہنکہ ای پاریٹ حکیم طاہر لہڑی صاحب تو او اسہ حکیم ئسے ہم ارے، اور ہندا وڑ اٹ توت سیاہ یا شاہتوت توت آتا بادشاہ ء۔ تو داسہ ارفنہ کہ واقعی کہ دا شاہتوت کننگ ٹی اُن یا ہرا توت ء دا، اور توت آتا افادیت انت ء، توت آتا فائدہ انت ء، اور خاص وڑ اٹ دا کہ ارے حکمت نا حوالہ اٹ ہرا ہرا انت آتے ٹی بریک، دوائی تیٹی۔ طاہر جان کل آن مست تو نا منت وار، سنگت آتا کل ئنا کنڈ آن کہ ننے بٹنگاس۔ داسہ گپ دادے کہ نن دہنکہ پارین دانا افادیت نا بارہ اٹ گڑاس دا توت ئنا بارہ اٹ ننے پو کیس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آغا جان نما دا سنگت آتا کل ئنا بھاز مہربانی، نم ننے ٹائم تسرے بسرے۔ ہندن کہ نمے خبر ء کہ قلات ٹی، قلات نا اسہ ہندنو موسم اسے، دانا اسہ ہندنو آب و ہوا اسے کہ داڑے ننا قلات ٹی مسہ چار قسم ئنا توت مرہ۔ اولیکو ہرا توت ء او کہ ارے توت پلائی اودے پارہ، ایلو کہ ارے کابلی توت۔ تیسرا نمبر آ کہ ارے توت سیاہ ء۔ او دہنکہ دادے نما مون آٹے توت سیاہ، چونکہ نمے خبر ء کہ داٹی اللہ تعالیٰ بھاز کہ ارے بھلو حکمت تخانے۔ حکمت نا لحاظ اٹ دانا کہ ارے مختلف فوائد آکو۔ کل آن بھلا فائدہ دانا دادے کہ دا جگر ء متحرک کیک۔ جگر ہرا ٹائما کہ متحرک مس تو جگر دتر جوڑ کیک۔ دتر ہرا وختا کہ جوڑ مس تو انسان نا جسم ٹی ایلو انتاک کل کہ ارے فعال مریرہ، ہندا وڑ اٹ کہ ارے مردانہ کمزوری ء او اوڑا اوڑکن دا بھاز جوان ء۔ ہندا وڑ اٹ داٹی وٹامن ای، وٹامن بی، وٹامن سی او اریر۔ او ہم کہ ارے صحت نا حوالہ اٹ بھاز اہم ء گڑا ء۔ ایلو دانا کہ ارے ارٹمیکو بھاز بھلا خوبی دادے کہ دا جگر نا ہرا بیماریکو ہیپاٹائٹس اوٹی ہم کہ ارے دا بھاز او کارآمد ء۔ اور ایلو مسٹمیکو ہندن کہ پارین نمے کہ توت سیاہ نا کہ ارے کل آن بھلا افادیت دادے کہ او گٹ ئنا ہرا کہ خرابیکو ٹانسلز دافتے کہ ارے، جی ہو۔ سینہ وغیرہ۔ سینہ وغیرہ دافتے کہ کہ ارے دا بھاز اہم ء گڑاسے۔ اور دانا تو حکیم آک، طبی ماہرین آک ہندا حد اسکان پارینو کہ یعنی دا گٹ ئنا کینسر کہ ہم کہ ارے، دانا کہ ارے بھاز بھلو کہ ارے، دانا فائدہ سے۔ ہندا وڑ اٹ کہ ارے ہرا کہ انسان نا انت بینائی ء، خن تا کمزوری ء، اوڑکن کہ ارے دانا بھاز بھلو انت سے۔ ہندا وڑ اٹ دانا افادیت آتیٹی اسہ افادیت اس دا ہم ارے کہ توت سیاہ نا کہ ارے پن ء اور انجیر نا پن ء، دا ہڑتوم آتے اگہ رگڑ ایتس اور دافتے پویہ غاتیا خلیس تو پویہ غاتا کہ ارے ہرا کہ مونی ء او ہم کہ ارے برقرار سلک اور کہ ارے مزید ہرا کہ پیہن انگا پٹ آک او مزید مون آ ترک کپسہ۔ ہندا وڑ اٹ کہ ارے گردہ غاتے کن دا بھاز جوان ء، چونکہ ہرا ٹائما کہ جگر متحرک مریک تو گردہ غاتا کاریم ہم مرسا کیک، جگر دتر جوڑ کرسا کیک تو گردہ غاک ہم فعال مرسا کیرہ۔ اور حکیم آک دا دسکان پارینو کہ دانا کہ ارے ہرا پیشاب نا کہ بندش ء اوٹی ہم کہ ارے دانا بھاز بھلو فائدہ سے۔ جی ہو، تو ہندا وڑ اٹ چونکہ نن قلات ٹی کہ ارے دا بھاز جاگہ تیا تو ناپید ء۔ نن، ننا والد صاحب ہمے زمانہ ٹی داڑے اسہ درخت اس پیوند کریسس تو نن ہندا تسلسل ء برقرار تخان مون آ۔ تا داسہ کہ ارے نن تو کم از کم 30 سے 40 درخت دانا کہ ارے ارے ای تو ننا۔ اور دا کہ ارے ہمو گڑا ء کہ دا پیسہ اٹ ملوکو گڑاس اف۔ سخی ء، سخی ء او۔ دا کہ ارے پیسہ اٹ ملپک، دا ہندنو گڑاسے کہ نن دافتے کہ ارے الا نن ہرا بندغ برے کنے امر کہ کے ہچو رکاوٹ اس اف۔ واہ، زبردست۔ طاہر جان، گپ دادے کہ داسہ نم، ای دا زر شروع ٹی پاریٹ شاہ توت، تو نم پارے توت سیاہ، آیا دافتے ٹی گڑاس فرق ارے یا ہندا اسہ گڑا ء، شاہ توت ہم پارہ، توت سیاہ ہم پارہ؟ دا آغا جان، دا کہ ارے ہمو اسہ گڑا ءِ، دا طبی انت اٹ تلفظ اٹ دادے پارہ کہ ارے توت سیاہ۔ نن چونکہ دا علاقہ نا ہمے وخت اسے آن دا خان ئنا زمانہ غان مسنے نا۔ دادے خان صاحب ہم پیشن نا ملک آن ایسنو، داڑے بڑائفینو تا، ہندا وڑ اٹ قلات ٹی ہم ارے، کوئٹہ ٹی ہم بھاز جاگہ غاتے ارے، لیکن بھاز کم۔ تو داڑے نن تینا مقامی زبان اٹ دادے کہ ارے شہتوت پانہ تے۔ عام حالت ٹی نن خننہ کہ ایلو توت آتا درخت آک زیادہ ءُ قلات ٹی۔ مثال دہنکہ نی کابلی نا پاریس یا توت پلائی یا شوری وغیرہ، لیکن دانا جاگہ اس ہندن خننہ کہ دانہ اس ننے ملک ارے، تو دانا سبب انتے؟ دا پیوند مریک مفک یا دانا ہندنو خاصو اسہ انت اسے ردنگ اسے ہمو داڑے مننگ ٹی اف، انت وجہ ء؟ اصل اٹ آغا جان دادے کہ ننا ہرا نرسری والاک ء نا، او دادے کہ ارے پیوند کپسہ۔ دا نرسری تیٹی کہ ارے بھاز کم ملک۔ تو ہرا شوقیہ بندغ آک او پیوند کیرہ، داسہ نی تینٹ خناس، ننا دا بھلا بھلا توت آک، دا مالو توت پلائی اسو۔ تو نن دافتا نسل ئے بدل کرین، دافتے پیوند کرین تا کہ ارے شہتوت ٹی۔ تو ہندا وڑ اٹ نن تو کم از کم 30 سے 40 درخت داسہ نن تو وافر مقدار ٹی دانا ارے۔ ایلو داٹی دانا کل آن بھلا خوبی دادے کہ ریشم نا کہ ہرا کیڑا ء نا، ریشم نا کیڑا اونا کہ ارے خوراک دانا پن ء۔ ریشم نا کیڑا نا پورا دنیا ٹی پین اونا خوراک ہچ اف، صرف کہ ارے دا شہتوت نا پن ئنا زیہا کہ ارے اونا افزائش مریک۔ تو ہمو گڑا ء نن داسکا کتنن، چونکہ ننا علاقہ ٹی ہمو گڑا انتاک سہولت آک دستیاب افس، ورنہ دا اوڑکن ہم بھاز بھلو دانا افادیت اسے۔ طاہر جان، دا ہندن کہ داسہ تازہ ء، نم کہ پاریرے کہ بھئی داخہ دوائی ٹی بریک یا داخہ افادیت فائدہ ارے تہ، آیا دا خشک کننگک یا خشک مننگ آن پد ہم دا کاریم ٹی بریک، یا نہ ہندا تازہ تازہ دا کاریم ٹی بریک، اوکان پد دا بیکار ء؟ آغا جان، دا بھاز کم خشک مریک، انتئے کہ دانا تو دانا کشکنگ ہم مشکل و مرحلہ اسے تہ دانا، چونکہ درخت آن لگوئی تمک، ولدا اوکا پد قیچی اسیٹ کاٹ کروئی تمک۔ تو دانا آغا جان، دانا کہ ارے نن کہ ارے دانا جوس ہم جوڑ کننگ ٹی ان، تینا، جیو، تینا ارانا استعمال کے۔ 5 کلو توت ئنا، 5 کلو کہ ارے دیر ئنا، دافتے کہ ارے مکس کر و دافتے گرینڈر کتا، اوکا پد کہ ارے 1 کلو دافتے ٹی کہ ارے بورہ نا شا، تو مچہ ولدا دافتے اوکا پد مچہ گرم کتا۔ گرم کننگ آن پد ولدا سوڈیم بینزو اسہ پاؤڈر ئس ارے، او دانا کہ ارے محفوظ کننگ کے۔ 1 گرام ئس فی کلو ٹی سوڈیم بینزو نا تمک، تو اوکا پد دا سال ئسیکا، ڈیڑھ سال اسکا محفوظ ء، ہچ مفک تے۔ جی ہو۔ اور اسہ درخت اس مریک زیادہ دیر کنیک، اسہ درخت اس ہندن مریک کہ دیر رہی آن تے گدرینگا ہم او سلک۔ جی ہو، اونا گزارہ مریک۔ دا ہرافتے ٹی ء، زیادہ دیر کنوک آتے ٹی؟ دا آغا جان، دادے اگہ زیادہ دیر ایتس دا ہموخہ دانے تینا بھلن کیک، لیکن دا ہرا ٹائما چنک مریک تو او ٹائما دیر خواہک، ہرا ٹائما بھلن مس دانا ریشہ غاک زمین ٹی پھیلائنگار، پدا اوکان پد گڑا دیر بھاز خواہپک۔ دا ہم مچٹ انگا دیر آن گزارہ کیک، لیکن دیر چونکہ ہندنو گڑاسے او ہر فصل کہ لازمی ء۔ داسہ دافتے نی خناس، دا جوہان نا کنارہ غاٹو ہمیشہ دیر کننگ ٹی، دانا تا ہم ماشاءاللہ بھلونے۔ عزت مند آروکاک، حکیم صاحب تو ہیت کرین، ہندن ننا چپیکو کنڈ آن ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب داڑے تو مہمان ء، انتئے اودے خواہفینے، او نن تو اسہ جا ننا سنگتے بسنے، لیکن موقع ہندن ء، موقع ہندن ء کہ حکمت ٹی حکیمی حساب اٹ تو گڑاس ننے معلومداری مس۔ ڈاکٹر صاحب ہنداڑے کہ ڈاکٹر عبدالرحیم ریکی صاحب ہنداڑے کہ گڑاس اوڑان حوال کینہ کہ گڑاس او ہم دا افادیت نا بارٹ پائے۔ جی منہ ڈاکٹر صاحب۔ دا کہ دہنکہ حکیم صاحب فرمائفے، بھاز ہیت کرے توت ئنا بارٹ، اور واقعی کہ بھاز دلیل اٹ ہیت کرے، اور واقعی کہ ہنداخس افادیت ارے تہ، گڑاس نن دادے پین مچہ مونا اضافہ کینیٹی تہ۔ او دادے کہ دا ایکسپیکٹورینٹ ہم ارے، اور ایکسپیکٹورینٹ ہمودے کہ دا کف ٹی کہ ارے، جکہ مکہ ٹی کہ ارے استعمال مننگ کیکک۔ اور دا کہ ارے اریٹیٹو کف دنکہ مریکک، گٹ ٹی خارش مریک، دائے مریکک، گٹ خراب مریکک، تو او گڑا ٹی ہم بھاز بہترینو گڑاسے۔ اور ایلو کہ ارے دا فائدہ ء تہ کہ ایماٹانک ء۔ ایماٹانک ہمودے کہ جسم ٹی کہ ارے خون پیدا کیک نا، تو دادے کہ ارے اگر بندغ استعمال کے زیادہ، تو اوٹی کہ ارے اگر کس ٹی خون نا کمی ارے تو کہ ارے دا ایماٹانک ء، چونکہ دا اوڑے بھلو اثر اس کیک جی۔ مریض آتا زی آ دتر یعنی دتر ودفک۔ دتر کہ بھاز جوانو گڑاسے ایماٹانک۔ اور ایلو افادیت تا دادے، فائدہ تا دادے کہ او کہ ارے انت کیک، پرگیٹو، پرگیٹو کہ ارے ہمودے پارہ قبض کشا۔ قبض کشا نا ہم کاریم ءِ کیک۔ واہ، واہ۔ ہاں۔ اور ایلو کہ ارے حکیم صاحب پارے کہ ہندا جسم ٹی کہ ارے مطلب کافی تقویت پیدا کیک دا۔ اینو اللہ پاک کہ ارے قلات ءِ بھاز دن انگا فروٹ آتیان نوازانے، اور داٹی کہ ارے خاص کر توت کہ ارے اور زردلو، ایلو اوڑان علاوہ چیری، اور ایلو کہ ارے انت اس کہ مطلب بھاز مزیدار و انت اس فروٹ اس ارے او قلات ٹی کہ ارے وافر مقدار ٹی مریکک۔ اور قلات ءِ دا خاصیت ءِ اللہ پاک تسنے، تقریباً مچا بلوچستان ٹی دانا کہ ارے فروٹ نا ہچو ثانی اس افک، ہچو جاگہ اس ارے۔ تھینک یو ڈاکٹر۔ جی بس۔ بھاز مہربانی۔ سلام علیکم۔ عزت مند آروکاک، یقیناً ڈاکٹر صاحب دہنکہ پارے دا کہ ارے موسم نا اثر ءِ۔ تو دہنکہ توت ئنا گپ مننگ اٹ اس، دا ہم قوت بخش و اسہ غذا اسے دہنکہ پارہ۔ تو دانا اسہ ہندا موسم ءِ کہ منہ تو اس چلینگک۔ امید دادے کہ پین ہم ہندن پیوند کرو، پیوند کاری کرو، ہندا ڈول شاہ توت یا توت سیاہ ءِ کہ ارے مزید داڑے بڑائفسا کرو تہ، اور ہندا ڈول اٹ دہنکہ توت آتا سخی پاننگک، تو مخلوق برو کنو، انتئے داڑے دا علاقہ غاتے ٹی ننا ہندن ءِ کہ دا ہر کس برے و چنڈے و کنے و دے۔ ڈاکٹر صاحب نا بھاز مہربانی۔ تیز جان، اگہ نم دا حوالہ اٹ گڑاس گپ اس کیرے تو۔ جی جی۔ شکریہ حکیم طاہر لہڑی صاحب، ای تینا طرف آن، سنگت آتا طرف آن نما شکریہ ادا کیوہ کہ نم ننے خواہسرے داڑے۔ ای نمے آن دا ارفنگ خواہوہ کہ ظاہر اے دا بھاز جوانو توت اسے، اور ہر کس شوق ایتہ کیک، ہر کس خواہک کہ مطلب دانا کنے کٹنگ اس ملے یا پیوند اس ملے۔ عوام نا طرف آن ہندا نمے آن ارفنگ خواہنہ کہ کس ئس اگہ ضرورت ءِ دانا کٹنگ ئسے نا یا پیوند ئسے نا، تو نم ہرا وخت آ دستیاب مرورے مخلوق ءِ تننگ کہ دانا؟ بھئی دانا ہراکہ کل آن، دانا عبداللہ جان ہراکہ کل آن آسان انگا طریقہ ء نا، اسٹ تو دادے کہ نرسری تیان دانا درخت ملک، چونکہ او ٹائم لگک۔ داسہ کس ئسے نا اراٹی اگہ دونو عام و توت ئسے نا بھلو بنڈ ئس ارے نہ، تو اونا طریقہ دادے کہ اودے نن مارچ ٹی کہ ارے اودے کاٹ کینہ، اور ہمو ٹائما کہ ارے ننا بندغ آک اریر، ننا مکمل اسہ ٹیم ئسے، او ننے پار، نن برینہ اودے پیوند کینہ، انشاءاللہ 2 سال آن پد او آمدن تننگ شروع کیک۔ حکیم صاحب، کہ قلات آن علاوہ پین ہراسے ہراسے دا علاقہ غاتے ٹی شاہ توت مرنگ کیک؟ سائیں، دا موسم نا اعتبار اٹ کہ ارے داڑکہ قلات کل آن زیادہ موزوں ءِ، اور ہندن داڑتو ہرا کہ یخ انگا علاقہ کو، داٹی کہ ارے مستونگ ہم مننگ کیک، مستونگ ٹی ہم، کوئٹہ ٹی ہم مننگ کیک، سوراب ٹی ہم مننگ کیک۔ دا گرم انگا علاقہ نا بنسبت دا یخ انگا علاقہ کہ ارے دادے پسند ءِ، اور اوڑے کہ ارے دانا افزائش زیادہ مریک۔ کہ میلب ٹی تو چیری ءِ پیوند کیرہ، آیا دا پین ہندنو درخت ارے کہ اوٹی شاہ توت پیوند مننگ کے؟ داٹی دا صرف توت ٹی مننگ کیک۔ توت ئنا چاہے ہرا قسم مرے، شوری مرے، پیہن انگا توت مرے، ایلو توت مرے، کابلی آ توت مرے، دا کہ ارے صرف توت ٹی پیوند مننگ کیک۔ اوڑان علاوہ دا چونکہ نازرکو گڑاسے نہ، ایلوفتے ٹی دا ہمو انت برابر تمپک۔ عام توت ئنا گروتھ ٹی اور دانا گروتھ ٹی اخس فرق ارے؟ دا عام توت تو اونا کہ ارے گروتھ زیادہ ءِ نا، دانا کہ ارے بھاز کم ءِ۔ ہندا خاطر ای پاریٹ کہ دانا بجائے کہ نم چنکا ءِ تہ ہلیرے و کڈ کیرے، اوٹی کہ ارے 8، 10 سال لگک نا۔ تو دا کہ پیوند مریک، بھلا درخت ٹی کہ پیوند مریک، گڑا دا زو دانا کہ ارے گروتھ دانا جوان مریک۔ ایلو دا درخت آتے نن خننہ کہ بھاز جاگہ دافتا ذخیرہ ارے۔ آیا شاہ توت نا داڑے کس ذخیرہ کرینے یا کتنے؟ جی نہ، شاہ توت نا ذخیرہ اف۔ کوئٹہ ٹی شاذ و نادر ہندا نرسری تیا دانہ دانہ ملک، لیکن ہمو وافر مقدار ٹی ملپک۔ بھاز مہربانی۔ جی۔ او سید، شاعر و توت ئنا و زردلو نا زی آ چنکو شاعر گس کرینے۔ جی، جی۔ شاعر پائک، زردلو خوش رنگ زیبا پڈ ٹی غڑبادہ کیک۔ واہ، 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 دا تو اصول۔ توت آتا موسم گچینا چوچہ غاتے شادہ کیک۔ واہ، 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 واہ۔ ہر سب اچھا، شاعر زردلو۔ خوش رنگ زیبا پڈ ٹی غڑبادہ کیک۔ غڑبادہ کیک، اچھا۔ غڑغڑ کیک۔ یعنی گیس پیدا او غڑغڑ تینا کیک۔ اچھا، او۔ اور توت آتا موسم گچین آ چوچہ غاتے شاد کیک۔ واہ، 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 یعنی چوچہ غاتے واقعی کہ توت ایہن توت کہ ارے دا سخی او انت اسے، ہاں، فروٹ اسے۔ ہاں، ہندا خاطر دا کل ءِ شاد کیک۔ واہ، واہ، واہ۔ چکاتے، چناتے، بھلاتے، داسہ نن تو اینو خنسہ۔ ہاں۔ طاہر جان نا مہربانی اٹ ننے ہم اینو شاد کرے۔ واہ، واہ۔ ننے ہم شاد کرے۔ بے مٹ، بے مٹ۔ بھاز مہربانی۔ سلامت۔ آغا جان گڑاس اگر نی۔ بس، گپاک تقریباً مسر۔ نن اونا ولدا اسہ وار اس ولدا منت واری ہرفینہ سنگت آتا کنڈان، تینا کنڈان کہ او ننے بٹنگا۔ عزت مند آ ہروکاک، یقیناً دا پروگرام ءِ نم ضرور پسند کرورے، بروکا پروگرام اسکان موکل خوانہ۔ اللہ نا امان۔